Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa 31. Joshua anakala kilongozi wa Israeli. Bai Musa akienderera kunena na Aisraeli osi akiambira maneno gaga, akiamba, mimi vivi nina miaka 120, nidzagaluka, sidima kuhenda kazi zosi. Bwana wanamba, yo Jorodani sindaivuka bule. Bwana Mulungu wenu mwenye andamuthangulia kuvuka. Andaganonga-nonga mataifa gaga munalola, nanwi mundaihala its'i yao ikale yenu. Joshua andamuthangulia na amulongoze kuvuka, here Bwana arizhonena. Bwana andaanonga-nonga here arizhoanonga-nonga Sihoni na Ogi, athawali a Aamori hamwenga na yo its'i yao. Bwana andaangiza mikononi mwenu, nanwi mundaahenda here nirizhomulagiza. Kalani ngumbao enye nguvu, musikale na wasiwasi kwa ut'u wao hedu kuaogoha, kwa kukala Bwana Mulungu wenu anenda hamwenga nanwi. K'andamuricha bule na k'andamutsuha. Gonya Musa akimwiha Joshua akinena naye kuno Aiziraeli osi manalola akimwamba, kala ngumbao mwenye nguvu, kwani uwe ndiwe undiyeangiza at'u aa kahi za yo its'i Bwana ariyoapira akare ao kukala andaap'a, nawe undaagazhira ikale yao. Bwana mwenye nde andiyekuthangulia, andakala hamwenga nawe na k'andakuricha hedu kukutsuha. Usogohe hedu kukala na wasiwasi. Bai Musa akiindhika sheria ii na akiap'a alombi mario ni Alawi, hamwenga na athumia osi a Israeli. Alombi ndo mariokala makiritsukula ro sanduku ra kilagane cha Bwana. Gonya Musa akialagiza akiamba, kila mwisho wa mwaka wa fungahe, urio ni mwaka wa kusamehe madeni, wakathi urioikwa wa sikukuu ya vibanda, Aiziraeli madzaho mbere za Bwana Mulungu wenu, hat'u andihohatsagula iye, undaashomera Aiziraeli osi sheria ii, kuno manasirikiza. Akusanyeni o at'u, hariho alume, hariho ache, hariho ahoho, na hariho ajeni makalao hamwenga nanwi kahi za midzi yenu, ili masikire na madzifundze kumwogoha Bwana Mulungu wenu, na kuhakikisha kukala managagwira maneno gosi ga sheria ii. Ana ao mario k'amadzaimanya sheria ii mapate kuisikira, na madzifundye kumwogoha Bwana Mulungu wenu, wakathi wosi mundihokala kahi za its'i muvukayo Jorodani kwendaihala. Bwana akimwamba Musa, lolani wakathi wa kuuka kahi za urumwengu udzafika hehi. Muihe Joshua mudze nyosi kwenye hema ra muthunganano, ili nimup'e malagizo ga kazi. Bai Musa na Joshua machendakingira kahi za ro hema ra muthunganano. Bwana akiambolera kahi za nguzo ya ingu, yo nguzo ya ingu ikiima dzulu za wo mulomo wa hema ra muthunganano. Bwana akimwamba Musa, k'u kure na kuuka urumwenguni, na at'u aa mandaniricha, na maithuwe milungu ya kijeni ya its'i mamalayo kwangira. Mandaniricha na kukibanda kilagane nirichochika nao. Wakathi uwo, mimi nindaatsukirirwa niariche na nisialole, nao mandanongwa-nongwa. Mandapatwa ni mai manji, na marikut'e zhomu. Hatha wakathi uwo maambe, mai gaga ganafupata kwa kukala Mulungu wehu k'a hamwenga naswi. Wakathi uwo, sindaalola kwa ut'u wa uthiriri wao wosi wa kuithuwa milungu mingine. Vikara, ndhika wira uu, uafundishe mauimbe, ili ukale ushahidhi wangu dzulu zao. Kwa kukala nindihokala nidzaafisha its'i ithuzayo maziya na uchi wa nyuchi, its'i niriyoapa kukala nindaap'a akare ao, na marye makuhe, na mahende miri, mandaithuwa milungu mingine na maihumikire, maniriche, nacho kilagane changu makibande. Mandihopatwa ni mafa manji na shida nyinji, wira uu undakala ni ushahidhi dzulu zao. Kwa kukala vizhazi zhao k'avindausahau. Mimi ninamanya zho maazazho hatha kabila sidzaafisha yo its'i niriyoapa nindaap'a. Siku iyo, Musa akiwandhika wo wira na akiafundisha Aiziraeli. Kidza Bwana akimulagiza Joshua mwana wa Nuni akimwamba, kala ngumbao mwenye nguvu, kwani uwe ndiwe undiyeafisha Aiziraeli kahi za yo its'i niriyoaapira kukala nindaap'a, mi nindakala hamwenga nawe. Bai Musa arihomarigiza kundhika maneno ga sheria iyo kahi za chuwo, akialagiza o Alawi mariokala makiritsukula ro sanduku ra kilagane cha Bwana, akiamba, halani kiki chuwo cha sheria, muchike k'anda ya ro sanduku ra kilagane cha Bwana Mulungu wenu. Kicho kindaenderera kukala haho here ushahidhi dzulu zenu, kwani namanya kukala ni aasi, na ni at'u a singo nyomu. Vino kare ni moyo thu, kisha manamuasi Bwana. Seze nikifa! Nikundzumanyirani athumia osi a mbari zenu, na maofisa enu osi, ili ninene maneno gaga nao makale manasikira, na mulungu na its'i vikale mashahidhi dzulu zao. Kwani namanya kukala bada ya mimi kufa, ujeri wenye mundakala athiriri zhomu, na muiriche yo ngira niriyomulagiza muithuwe. Siku zidzazo, ninwi mundapatwa ni mai, kwa kukala mundakala mudzahenda uthiriri mbere za Bwana. Ni hayo tu.